Aina nefa subscribe. Aina nefa subscribe. Aina nefa subscribe, komentar, apa share. Enak sekali. Ada. Tidak, coba. Oi, take, na na'e uta lenga e. Ede ombo dou e. Di kone sengkis ombo dou na ni. Nggomi ke, anu, au. Iyo, ina aja para. Kalau memang anu gede, tapi ini. De, iyo, de nggahi mandede, indo jago ombo cou, de indo jawar ombo mbe'e ni. Ombo, oke, guys, kerasi, anu, uta na. Nggahi uta na ne. Hah? Tio ndai lo. Tiara ndai na, mai ra. Mai ra. Anae, uta take. Stand up ndai deni, stand up ndai deni. Cur, stand up cur. Au dengar pakai suara, nama. Dia punya lucu, guys, star. De jelas ni. Pokoknya harus si dula uta ma na'e ndai re. Iya, jelas. Tio na nari opo dou. De doho, take si, uta ma na'e ngge nahu re. Topo na'e ngge, coba tio pu kani pu hawi mu re. Ti si imbi. Poda doke, da imbi ke nggomi e. Ciromon toin biasa kan ore manila take. Tahu uta ma caru re. De jelas ni cina. Ain ho wela dona e. Lala tero, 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 tero. Mada pado dana ke yo. Bune ke tiwara ndain yo. Alae, uta londe kae rumah ini. Aina ngango, aina ngango, aina ngango. Aina ngango, aina ngango. Pokoknya aina ngango. Punya doho midi, mau uta ma au? Uta ma an ga? Tiwara ndain tu doho. Tiwara ndain pede lumpang lalu. Bune? Jelas. Bune na caru wali re. Bune nggomi re? Caru ndadi ni. Mai ta karoci e. Karoci ro? Iyo ni. De, mai de. Ngena, ngena, ngena. Lu'u ra ndai e. Lu'u ngepe ni. De, de, nggomi wali. Lu'u coba de. De pusing nggomi kamai. Alae, ya ando doho be ma nggawi aka ombo londe nahu ka? Ake ra bodo kai nahu na winte-winte pala pahu ke. Oi, cou kau ma nggawi ede dei re? Ala doho ara-ara ndai na kabune ku doho. De nggomi doho ake ncau pala, cocoro wa'a hawi de londe o nggawi me. Ake di pala nahu pala. Ai, rumah. Makai ara ndai doho. Ne'e ni. Alae, alae, alae. Yo lah, Pak. Iyo, ala, ala, Pak. Woi, apa? Aja. Nggomi doho ake ncau pala kampoi lo de sandake ra. Ne'e, ne'e, ne'e. Sakali ake mada doho e. Ampat sakali ake, sakali ake mada doho. Nggomi doho ake ncau tiro di ti doho ake. Pala mau. Aina, aina. Ba, ala, aina ja ni, aina ja ni, aina ja ni. Ala, ala. Ana cou nggomi? Mada ana Dae Moe deli inci ta. Nggomi ana cou nggomi? Mada ana Moe Kalo gonda ta. Nggomi ana cou? Mada ana Moe Gola. Iya, iya, iya. Nggomi ana cou? Mada ana Dole. Dole be? Dole Konti. Aman.